Entendeu? Kecamatan, kota pe bukan. Itu jalannya main, jalan. Depa baju ke? Baju jarum. Chachi rama mi no puedo. Techo de japo, piniendo e querido. Nhande xondaro kuery, kyrĩgue'i, pena, kyrĩgue'i, chai.